Мен ам силерге Шагаа дугайында кысказы-биле бичии чугаалап берейн. Кандыг-даа нация чон эрги чылды үдеп, чаа чылды уткуур чаңчылдыг-ла болгай. Ынчап кээрге, тыва чон база-ла эртип төнүп турар чылды үдеп, чаа чылды уткуп алыр дээштиң, Шагаа байырлалынга хынамчалыг белеткенип чорааннар. Чаа чыл чаш уруг төрүттүнери-биле дөмей болур дээр. Шагаа байырлалынга чедир сагыш-сеткилден эгелээш, оран-савазын, кодан девискээрин арыглаар, элбек аъш-чемин белеткээр чораан. Силерниң өг-бүлелериңерде база Шагаа байырлалында ада-иеңер аъш-чемни белеткээр-ле болгай, ындыг аа, Шагаада? Оон Шагаада силер чүнү канчаар-дыр силер? Кажыктаар, тевектээр, узун тыныш, адаан-мөөрейлежир, ындыг болгай-ла. Ийе, ынчангаштың Шагааның эң баштайгы хүнүнде даң бажында оран-таңдызынга саңын салып, чажыын чажып, алгап-йөрээп, чалбарган соонда, аштанып-чемненип, ойнап-хөглээр, янзы-бүрү мөөрейлерни эрттирер турган. Шагааны тыва чоннуң национал байырлалы кылдыр 92 чылдан эгелеп катап демдеглеп, байырлап эгелээн. Чүге дизе ооң мурнунда болза Шагаа байырлалын хоруп каан турган. Ынчангаштың Шагаа байырлалын тыва чон колдук кезии уткувас турган, уткуур улус оорлап уткуп аар чораан. Саңын база даң бажында оорлап салып аар чораан. Бөгүн бистер өгбелеривистиң сагып чораан сүзүглелдериниң дугайында чугаалажып, таныжып, билип алыр-дыр бис. Шээр малдың сүзүглелдиг сөөктеринге довук, дорзук, кыры, чода, чарын хамааржыр. Бистиң бурунгу өгбелеривис шаг-төөгүден бээр шээр малдың сүзүктүг сөөктерин хүндүлеп чорааны ханы уткалыг. Хүндүткелдиң чемнери ужа, төш. Силерниң мурнуңарда болза ужа. Ужаны бистиң бо хүнде болза кандыг улуг байырлалдарга көөр силер? Көрген силер бе? Каяа, кандыг улуг байырлалдарга сөңнежир ийик? Той. Куда. Куда-тойга удур-дедир сөңнежир хүндүткелдиг чеми ужа, төш боор эле. Ынчангаштың болза эң-не ужаның шаандан тура тыва улустуң чугаазы бар. Ээги чиир ээлиг, ужа чиир уктуг, төш чиир дөстүг деп дижир. Ынчангаштың болза ужаның бажын аалчыже көрүндүр салыр. Ийи узун ээгини чүстен талазынче салыр. Ынчангаштың болза ужа. Ынчап бээрге ийи дугаар ыдыктыг хүндүткелдиг чемивис болза төш. Болза төш. Төштүң бажын кескеш, баштай от көзүнче салыр. Төштү аңдара бажын аалчыже салыр. Бо көрүп силер, аңдара салып каан. Бажын кескеш, отче салыр бис. Ынчангаштың болза төштү өгнүң ээзи чараштыр кезер, чаңчыл ындыг. Ынчангаштың болза ылаңгыя оолдар көрүп алгар, че. О, мынаар. Ончу тат улунда доорап кезиң аа. Шаанда эрниң болза эне будаар бижээ чидиг боор эле. Силерниң ам ачаларыңар болза бижекти чидидип-ле турган эле. Так. Оон ам. Так. О. Көр, көргер. О. Кезерге чүзүн баарын эңмежок эъттиг. Так. Так. Ада-өгбе тыва улус шагдан бээр-ле сагып келген хүндүткелдиг чаңчылдарын сактып чоруп, биче сеткил демдээ ол-дур. Сагыызын дег ону камнап, күүседип чор. Чарын. Дараазында хүндүткелдиг чемивис болза чарын. Билир-ле силер чарынны? Чарынны кандыг ужурун, чүгле бижек-биле хендип чиир. Хендип чиир. Оон? Чааскаан чивес. Чааскаан чивес, эр хей, Анзор. Ынчап бээрге чүге ужуру ындыгыл? Чараш карам чиде берди, чарын салып берем, акый. Чарын орта дүшпес болза, салым билзин, хуу билзин. Чүге ынча дээнил? Чүге дизе ук төөгүден тыва чонувус чарынга бүзүрээр чорааннар. Кончуг чарын салыр кижилер чон аразынга ат-сураглыг, аажок хүндүткелдиг чораан. Мал-маган чиде бээрге, азы тайгаже аңнаарда, чарынчы кижиге чарынны салдырып алыр чораан. Эки салган чарын ээзин мегелевес. Чүге чарынны диш-биле чип болбазын ам билдиңер бе? Чүге дизе хүндүткелдиг чем, ону диш-биле чип болбас. Чарын эъдин чааскаан чивес, чарбыктыг дижир. Чарбыктыг дээрге аас-дылдыг дээн. Билген? Даайлыг кижи чарын диштевес, диш-биле барып чивес. Чааскаан чивес, диш-биле чивес. Ынчап кээрге бо чарын чемис, эъдивис бо. Ам дараазында болза хүндүткелдиг база бир эъттеривистиң бирээзи болза кыры. Кыры дээрге ам бо болгай. Кыры дугайында шүлүк билир кижи бар бе? Бар. Кандай шүлүк бар? Менде. Номчуй каатчы. Куурартыр хемдип каапкан куу сөөкте ужур бар деп, кырган-ачам бир-ле кежээ кыштаг черге төөгүп орду. Ону алгаш шыгжап аарга, оор-суктан өшээлдиг боор. Аңнаан кижи одаг черге артыжап кааш, тывыштыг боор. Октуг боолуг таңныыл ышкаш, ожук башты кадагалаар. Ону сагаан кижилерге олча-ажык арбын болур. Аалдарже айбылаарда, кыры сөөгүн хойлапкаштың, аспас боор сен, кортпас сен деп, кырган-авам чагып чорду. Ой, эр хей, ай кыз. Ынчап кээрге кырын көөрге ок-боо чүктээн таңныылга дөмей дээн-дир. Бо мынчаар тургузуп каар. Ынчангаштың аңчы кижи одааның кыдыынга тургуза шанчып алыр турган чүве ийин. Одаг бар-дыр бе? Одааның кыдыынга оруп алгаштың, черге шанчып аар турган чүве ийин. Оон караңгы дүне ону көөрге октуг боо чүктеп алган кижи орган ышкаш боор чүве. Чүге дээрге оттан хөлеге кээр-ле, ийе. Ол хөлегениң артында ол кырының хөлегезин көөрге ок-боо чүктеп алган кижи ышкаш боор чүве. База өглериниң бедик черинге, эжииниң бажынга азып, чалап каар. Ону камгалакчы, айыыл-халап чайладыкчызы деп хүндүлеп сүзүктээр. Чүге дизе мындыг чүве, кыры эъдин аалчы кижиге база салбас болур. Чүге дээрге хүндүткелдиң демдээ эвес дижир чораан. Шаандан тура ынчангаштың кыры эъдин чүгле өөнүң ээлери боттары чиир чораан. Өске эъттерни сөңнээр, бо кыры эъдин бодунда арттырып аар. Чүге дээрге ээлери боттары чиир. Билген? Ынчап кээрге бо кырының оон база бир кайгамчыктыг чүвези болза, кыры эъдин хемдип алгаш, шуут кылайтыр хемдиир, чаңгыс-даа сиир, чүү-даа артпас кылдыр. Кылайтыр хемдип аар. Ону хемдип алгаштың, ылаңгыя эр кижи, ам бо үеде болза чычаанныг болгай бис ле, машиналыг аа. Машиназынга база суп аарга, дыка улуг камгалал боор чүве-дир. Өгге база эжик аксын кадарар камгалал боор. Оон соонда кажаа-хораа кырынга база кыры сөөгү арттырып каар турган чүве ийин. Чүге дизе мал-маганны оордан камгалаар бооп турар. Билген? Чаа, чода дугайында ам кымда шүлүк бар? Чаа, че. Номчуй каап, чаа. Човаг чокка мага-ботту чода сөөгү чүктеп чоруур. Кижи, мал-даа буду быжыг, килдиш дивес ужурунда аал-өгге хүндүткелдиг аалчы кээрге, хоюн өзеп, ужа-биле чода эштээр ужур-чаңчыл сагыыр чон бис. Ма, эр хей. Ынчап кээрге болза, чода болза шагаа, найыр, куда-дой үезинде эң хүндүткелдиг ужа-биле эштей салыр. Чүге дээрге бо ужаны сөңнээрде ужаның чанынга эштей мынчаар каап бээр. Салып бээр. Билген? Чаа, ынчап кээрге сүзүктерниң тываның амыдыралы-биле сырый холбаалыын тайылбырлап берейн шүве. Кижиниң чүге-ле хүндүткелдиг чем деп санап чоруурул. Бо чемнерни. Дараазында тайылбырлап бээр чүүлүм болза довук. Довук дээрге бистиң өгбелеривис шаг-шаанда ийи кижи, анаа шаандагы чугаа дээн але. Шаг-шаанда ийи кижи Бээжинден Тыва чуртунче кылаштажып чанып орган дээр. Бээжин дээрге чүү-дүр, билир силер бе? Бээжин дээрге шаандагы тываларның Пекин деп хоорайны адап чорааны-дыр. Пекин дээрге Кыдаттың төвү. Билир силер бе? Чаа. Ийи кижи кылаштап чораан дээр. Черниң ырак-узаандан ижер-чиир эвээш-биче аъш-чеми төнүп эгелээн чүве ийин. Оон бир кижи чер четпейн дора өлү берген. Дора өлү берген дээрге аштап-суксааш чоруп барган чүве ийин. Кызыл-дустап чоруй барган. А бирээзи төрээн черинге чедип келген дээр. Чүге деп бодаар силер? Чүкпен. Чок. Чүге дизе дора өлген кижиниң хойнунга таакпы чораан. Чоруп барганның таакпы чораан. А ийи дугаар кижи довук соруп чораан чүве ийин. Довук соруп чораан кижи чуртунга кылаштап чедип кээр чүве ийин. Чүге дизе довук дээрге ам бо сөөктү ам шуут кылайтыр, чаңгыс-даа эът арттырбайн хемдиир, аштап-аштаар, сөөгүн чегиир. Ынчап кээрге дараазында болза дорзук. Дорзук дээрге ам бо мындыг сөөк. Дорзук. Дорзук хемдиирге аъды чүгүрүк болур дээр. Бо чылын чарышка салган аъды дуюглуг чүвеге алдырбас, четтирбес болзун деп йөрээр. Тыва өгбелеривис «Тодуг мен дээш дорзук эъди холува, бай мен дээш балдыр эъди октава» деп өттүр сөглээни ол. Ынчап кээрге довук биле дорзукту кылайтыр ап хемдиири чугула, чүге дизе довуктуң эң-не кол утказы болза, довукту кажан бо чараштыр, чаңгыс-даа сиир чок кылдыр, чүзү-даа чок кылдыр арыдыр хемдип каарыңарга, ажы-төлүңер чараш боор, угаанныг боор. Оон алган келниңер эки боор. Ынчап кээрге дорзукту хемдиириңерге, мал-маганыңар эки өзүген боор, аъдыңар чүгүрүк боор. Азыраан малыңар чүгүрүк боор. Довук биле дорзукту шаандан тура улус ындыг хемдип чоруп турда, бичии чыглы бээр боор-ла. Чыглы бээрге, хая-даштыг черге мал-маганы чүгүрүк, өзүген, ажы-төлү чараш, угаанныг боорун дилеп, чалбарып тейлээш, ындыг хая-даштыг черге бичии үттер турар болчок. Ындыг үттерге чажыра салгаш, чалбарып тейлээр турган. Оон аңаа олчаан чажырып кааптар. Оон база ол ышкаш довук сөөгүн чараштыр хемдиир, кенни эки болур. Дорзук сөөгүн чараштыр хемдиир, аъды чүгүрүк болур дижир. Ам билдиңер де бе? Чаа, ынчангаштың ам Шагаавыстың хүндүлүг чемин аас дээп, бээр чоокшулап орар силер бе? Чаа, уруглар, ынчангаштың шайлап турарыңарда бичии викторина айтырыглардан айтырыптайн шүве. Чаа, ону хемдээн кижиниң оглу-кызы чараш, кенни эки болур. Довук. Довук. Мында көрдүңер, ам ында довук кайы? Довук кайы? Чиптивис. Так, ол-дур ол. Ол-дур довук ол. Көр силер бе, бо бичии сөөгү. Ону шуут кылайтыр эъдинден арыглаар. Довук ол-дур ол. Дараазында аъды чүгүрүк болур дизе, чүнү чараштыр хемдиирил? Дорзук кайы? Ол-дур. Ону ам агартыр хемдип, артып калы бээрге хемдип каар. Ужа-биле чүнү эштээрил? Ужа-биле. Ужа-биле чода, ма, эр хей. Ынчап кээрге ылаңгыя Шагаада кадарчыга чүнү хүнезин кылдыр суп бээрил? Кыры. Кыры. Аңаа эштей өске эъттерни суп бээр-ле. Эң-не кол чүве кыры суп бээр. Салым-чолду өттүр көөр чүү-дүр? Чок. Салым-чолду өттүр көөр, аңнаарда чүнү көөр ийик? Кыры. Диш-биле хемдип болбас. Диш-биле хемдип болбас. Чарын, чарын. Чарын. Ийе. Чүнүң эъдин чааскаан чивезил? Чарын, чарын. Кара чааскаан чип болбас чарынны. Ийе. Ынчангаштың Чеди-Хаан сылдысты өскээр чүү деп адаарыл, кым билир? Тос дээрим. Долаан бурган. Долаан бурганым. Шын-дыр. Долаан бурган дээр. Алыспас эр хей-дир силер, чаа.